बा, हाल तो परसों के दन मूं एक एक वेत लंबा या गलक्या देखी ने गई थी। मने क्यो सोटा है, तो एक आध दन बाद लई जावांगा। एक गलक्यो नगे नी रो यार, एक गलक्यो। ओ मारा बा, काकड़िया का वेला में काकड़िया कोनी। काकड़िया नगे ही री मारे तो परम के दन ने। नाना ना कर आई री, करी कोनी या तो ने। यो कोई हेवरा हाथ फेरियो या शे अपना वेला में। कणा कुण या फलाणा की बहू मारे याती काकड़िया ने डोसरा ने तरोया ने गलक्या ने तोड़ी गई। परसों के दन तो मूं या कर देखी ने गई थी गलक्या ने तरोया ने काकड़िया का। कुण है अशी? कुण वई गई अशी सोटी या? काव कणे हुणे ने की रा थी? कुण फलाणा की बहू? कुण थाके याती शाक तोड़ी गई? ओ काकी, ये देखी ने बात करो। कणे मो तो नी की रा थी कटे? जो मारे खेत में थी शाक तोड़ी ने लई गई नी, वणे की री मूं। थो नी की री है। थू मारे मेरे निंदी री तो थू कई भलाई की है? थारो नाम लियो को मने? ओ काकी, थाके मेरे कोई गाम का कोई 5-10 जणा नी उबा कटे, ने कोई फलाणा फलाणी की बहू कोनी कटे या। थी तो मो हुणे ने की रा या, या कोई नगे ही रो थाके? एक तो मो की रा ने ऊपर से शाणा बन रा थी। ए गट्टे की बहू, थारे कई कैसी मरसा लागी री का है? मूं तो की री गई। मारे याती जो शाक लई गई नी, वणे की री मूं तो। जो मारे याती फलाणे की बहू शाक लई गई सोरी करी ने, वणकी की री मूं। थारे कई मरसा लागी, थारो नाम लियो को मने? मो तो हुणे ने कीजो ही मत मां। मारे शाक कम लागी री खेत में? आधो गाम शाक वणे ले, अतरी शाक लागी री मारे वां खेत में। गलक्या ने तरोया ने काकड़िया ने हड़ी री मारे वां खेता में। ए थो वतरायो को मने? के थो बुलायो मने? के थारो नाम लियो? तो सिर उन्नी उन्नी वी री मारे ऊपर जो। मूं तो मारे याती जो शाक लई गई वणकी की री। थो कुण वतरी रो? उन्ना वेवा की वात कोनी काकी। थाके ओड़े मूं निंदी री ने थी हुणे ने की रा। या कोई 2-5 जणिया वे तो चलो वात ही मानूं मूं के चलो मो नी की रा थी। थाके हेरे मेरे सारी आड़ी मारे अलावा कोई है ही कोनी। ने जोर जोर दे हाका करिया तो मूं तो मारी समझूंगा आगे। ने एक और बात कही दूं मूं। काले थाके मांगू की घरवारी आई थी है शाक लेवा गुड़ा पे। वा लई गई वे तोड़ी ने। कोई मांगू की लाड़ी यांती कोई शाका तोड़ी ने लई गई है। शाका तोड़ी लई जाती तो मारे घरे हरी शाक वणती नी वणती? अब पूरो चौमासो वई गयो, लीली शाक खाई ज कोनी माने। परसों के दन ही हांस का धन्ना के यांती खाटी सा लई ने रायतो वणायो। ने हेवरे दार गोरी। लीली शाक लई जाती तो वणती के। हाँ पाणी ने एकली थोड़ी खाया गई। नगे आती घर में के। काकी, थाके घरे कई वण रियो ने कई नी वण रियो, ये मो हुणा हुणा ही मत करो थी। ने मूं थाके याती शाक लई गई कोनी, ने मो हुणे ने कीजो ही मत। नी तो मो हुआ तो काले एवरा शब वेला भप तोड़ी जाऊंगा, ने भांगी जाऊंगा शबे। हाँ, मारो नाम तो लीजो ही मत। काय मांगू की बाई, कई लड़ा लड़ी करी ने हाका हू करी काय? कई वियो? कई नी वियो, मारी जण्या की बात थाए काम, मारी विसे बोला थाए काम? जाओ दी दो, थाओ काम करो, थाए बुलायो को मने? अरे काकसा, मूं वतऊं थाए देखो। अरे मूं या होड़े निंदी री था खेत के मेरे, ने ये काकी शाक देखा देखी की करी ने हाका करवा लाग्या, के कणा कुण फलाणा यूं मारे यां थी शाक तोड़ी गई, परसों के दन तो मूं देखी गई थी ने अबे तो है ही कोनी। तो मो री लागी, मंजो कोई है ही कोनी, ने मूं हुणे ने की री तो। ए वाय मांगू की बाई, शाक तो मूं तोड़ियो है 2 घंटा पहला। मूं यां आयो, मने देख्यो कि हऊ गलकिया ने तरोया ने भिंडा ने सब लागी रहा यां, काकड़िया ने सब। तो तोड़ी ने थेलो भर लियो मने, ने आपणी बेस्या बंदी में आमली के टांगी मेली है। जावे जे लीने जाजे। मो को मालूम कि तू आई जागा, मने होस्यो के हऊ शाक लागी री, करड़ी वी जा या काल तक तो। हुणजो काकी, हैं? कोई फलाणा ही बहू नवरी कोनी थाके थी शाक लई जावे भले। पेला घर वाला पूछ्या करो थाके घर में जो भी है सब है। वण के बाद यां हाका कर्या करो। वना काम थी मो हुणी रता यां। काओ शाक तोड़ो थे तो केणो सावे ने माए। शाक तोड़ाओ काम जणिया कोई। मूं यां परसों के दन देखी गई ने आज देखी री तो यां है ही कोनी। तो हाँ, मूं तो हाका करूं सही के। काओ नीट नीट तो शाक लागी री, पाणी तो वरी नी रियो ने। बस चालो करे कल्या कई तो। अब शाक वणा देऊ, अब गलकिया भरी ने वणा देऊ, बढ़िया मरसा लाग दे लपकी ने।